Püthonye mhuzü küde ngo a do she. Püthonye tsola sü pünye mhuzü do she. Ba ho Chakhesangmi, kam thi hi no she. Lüsi chelü bo hi ta no she küde ngo do she. Chakhesangmi u mentality, u emotion. Sasa ko Chakhesangmi hi küye. Kra thole, i chosü, i tapo do. Kra thole, Shisha Hoho prayer group. Shisha Hoho ko no hi küsho thi tsü na, hi ko hi zü vo ba tsü. Hi ko hi arrange thi tsü, lu phu kümo, u mal he tsü, küm nu phu ko zü ma thi a tsü, nu za hi zo le. Nu phu kena. Plebiscite day, hi hi thüma se mo ta za tha no ko hi che vo a zu ko u ne ko, kha sa li mi ko. Telephone thi pü, i sü di tsü lü ko ko hu do zu le, plebiscite sü de pü ta. Hi che ko ko de. No ko tha hi che vo a zu ko, za sü za pü no plebiscite sü de pü ta shi se. Si di vo a mo che. Ne kri sü rü, hi hi. Thüma hi, dibi plebiscite background lü thi shi lü se mo küta, u tü si tsü pü. Tha u kümüzü pü no revive thi e no thüma po se mo sü zü na hi bi tsü pü thi mo. U nü zo le, ele i tha e che mha pü po ni sa ba tsü. Tha plebiscite thi e no mha thi pü sü na. Statehood ngo hi controversy de, chi zü mü chü mo, pü zü mü chü mo, hu sü di hu no, pü zü u nü. Mi status che kre ku no ki, sü sü na tha state chü zü ku no, hi hi na no pü state government chü ba. Chakhesangmi no tha zü NNC Federal, NNC plebiscite hi na no, kühu lü zü mütü küzhe ta. Hi hi na phedü küzhe ta. Hako phedü küzhe o. Kümtha o mütü zü müzü lü i phedü zü i tha sa se lü. Chakhesangmi hi de zü na küzhe ta le, hako tha se de. Plebiscite mo tsü sa shi de kükre di. Aim ko sü ndi sa hako mi di po. Puko plebiscite Kristo Kristo na she küsü che. Hi hi kükre de hin ha hi thi zü mü sü mo. Civil society ko mi pü vo si mo. Kristo Kristo hin ha paper lü Confederation of Nagaland Commerce and Industry ko no newspaper lü thozü tha faction create tha ba de. Government po no mütüsü de dibi faction create tha. Chühi khrata ta di thole. E se mo sü tüli zo NNC no faction mo ho. Hi hi kümo kükre create tha ba de she. Yo bara, Shisha Hoho ko no organize no, hako tha plebiscite hi commemorate tha hi lü sü di do mo hi hi ko hu ba no, program ko jo ma hu ra thi do. Indi puko, ko bu de ko thi so. An ko hi hi zo mo thi su che. U so pu li zi de er gü hi lü vo do ho. Er gü hi lü lü vo zü mi. Di che vo do shi le, bi she zü ba bie le. U me no hi lü hi. Sizi tsü ULB election, i che u kütan pü kümüza poni saba tsü CPO kondeti kühu lü tsü lü. Di thi tsü na, tütse püngu vute, mha va ve, mha di che kürchi mo hi di pheda. Uko minister aja no seru se, ni ba no. No ko di bi hita government sü de. Thüma MLA ko minister mi ko mha pü Nagami issue na u lü ni mo de le. Kürchi pü mu de se. Aja no CPO ko hulu po se. I minister cho i no hi I try to take up. Thüma sa tsü pu sü sü thesü no, cabinet ko zü no, ULB Supreme Court no order khasü le Assembly no sü sü hi hi thi lo dia de sa repeal dia de sa thi de si de na thi mo no hi aja ma za zu po mo su ba hu. Pu ke be tho khasü no thi no election thi mo no zü sa ma ko modify thi thi do ba hu. Zü sa i mütü ko position ma ni sa ba. Zo sü o. Di thi de na background hi thi da plebiscite background nü shi sü uko in kha nü thio, ale plebiscite hi hi no, thüthui khasü no, nü no thi. Hi hi i Nagami kükro lizo, se sülü a tüteni. Süze thi che, ürsü pü thi le mo. Plebiscite hi, di thi na thi da lizo. British mi Simon Commission no Nagaland lü vo tü che, Nagami no ha kre zo si va zü sü. Thi zo January kri nha, Pütse nye, pükra tüchi mungkyu tüchi nha, Simon Commission che memorandum pükhasü no, ha India mo, mo i kremo. Ha pü India mi, tütü che ha pü sa hide mo ha ko kremo se khasü va. Süsü thosü ama tha Nagami no küde shodü sü emotion müzi zada. Süzino süthü süsü phezüce phe NNC müsü mu NNC government FGN müsü. Süsa recruitment he mi kükre müse mo le u Chakhesami no cheküri le müse kükri do. Mu cheküri no national worker pü thükü do. Süzien pe no u Chakhesami süsü thiu. Süzien chimu emotion. Müzi zü tübülü phe de, süzi phe no, NNC si declare sü, süsa India mi no, uko no August kri, dan ke thale, August kri pungu ele Nagami no, puko müzü declare ba, tole chi no, kri dan ha declare ba. Nagami emotion, India mi thi ho che che, kre do che emotion no kho ke ye do na ta che, süzino, süsü thimu, no go ke kro le ba tho, u na ti che, phu thonye müzü ke de ngo a do che, phu thonye tso ala sü pü nye müzü do che, süzino, Nagami hi, u kho zü u ba ho u Chakhesami kam thi hi no she, lü si che lü vo hi ta no she, küde ngo ta she, Chakhesami u mentality, u emotion, sa sa ko Chakhesami hi küye zü u ko süzi vo le. Mu hi emotion küye zü lü no, süzi no, süzi vo sa u nü no independent declare ba. Ele hiche phacho na vo, di chi na plebiscite thi da, number one ni zo, India mi no, utho NNC thi shi, down, underestimate, uko mülü mo, uko krita mülü tü mo, underestimate thi. Kükre pü zü sa, hiko krita hi no Nagami consensus mo. Süzino India mi no sülü da. Sülü süzi pe küta che NNC krita ko nom pe no thi pü ka do. Number one ni zo in response to India mi allegation. Hiko krita ke thomo. Süzi zü hi thi mü ka mo sü te zino. Veteran nü zü che mandate ke thoyo, khasü zü 99.9 percent. Nagami süziyeno veteran nü khasü ve. Mu Nagami pü süziyeno veteran nü nü ba no, NNC hi watershed of Naga political institution. Hihi lü bitho no Nagami müzi poro. Hihi lü bitho no India mi zü u küde shodo. Sizi ole kükre. Thiye no mha thiye sala do. Sizi thi mu Nagami no 99.7 no NNC hi zo do mu yo hi no mhan pe do. Sieno mandate khasü ve hi nai. He pungum pü che hi thiva. Süsa India mi no he pungum küna che India mi election declare sü, general election. Nagami no i küde shwa mo i participate lo. Participate thi mo de. He pungum küna che i declare sü. Simi mi side mi sü nomination file ja sin punu bo minister kyo. Ele Nagami no he pungum küna che i participate lo. Nagami ya küde kre. He pungum künai, he pungum küna participate thi mo ho. Süzino süsa, Nagami no süzi, zü sü, süsa situation no rümdi vota. Süsü pepe ba no Nagami People's Convention. Hijiba krema te se no nhalü zü kürchi mo no 16 point agreement hi künta bu tutsü hi bo ve, u do le ke do khi zü thi ve. Ele si, whether we like or not, status no ke no süsü pü vo. Süzye no, ye sürü da te participate hi te election. He sürü da election te zü mo sütse, na Glasgow mo hi kono, hi jiba kürü te zü no peace, ceasefire agreement pü vo, ceasefire agreement pü vo le, India mi no Nagami po küzü pü hi ta sua zü sü. Kürtachi phe zo ne 24 hour le ta de zü no po ta de. Siba no phe 72 le se hi abrogate thi la ba. Süsa he küna che hi India mi Army Special Power Act hi püsüno, püsüno Nagaland lü sü ve. Nagami müchi münyi che pa he kükübü tü sü zi vo ta tsü che Nagaland lü hi he mha pü do thi sü ta tsü tü ko lü. Shillong Accord hi thi do no Peace Mission ko pü no hi kürte de. Thüma ko no Shillong Accord hi di thi thi a thi hi tü che hi district küna do Nagaland lü. District püngu no, district püngu no, hako district lü na lü ko activity ba sa mo de surrender so de. Ko Kohima mu Phek lü bi ta zü zo. Themu ngang kono kropü süsü no Burma cho ta da no, phe aim ko zü kücho zü che pu ko sa, sa mo ko tho che le kor thi do zü che situation hihi zü pü. Sü no mha pü do zü ta sa su da. Mo süsü bi zü pü le hihi thi zü che. I hihi pon sa va zü, i college lü ta vo. Chipahe no dolin hi phülü mütü duty da. Hapü dochi sa ta vo army ko camp shi che zü li zo early. So dolu vo no hüm pipe lü zo early. College lü ta vo zü itemi ko po no utho ration pütü zü su da shi, itemi ko po no ulü ba ka ino zü li zo lü ba phachi tho ko zü lü ba se pütü zü a ve ve se thi mo de. College lü ta vo zü, ikukro, yo sü mha ti mo de si de. Osa ino sü lü po no sü che sü rhelu. Pu ko mo din tim de. No pu ko chi se me ma, i se va. Sa a vu tu no. Che kroko pono mhamütü kürde se hani tü. Che pahemi no li cho ru pü se meme to mütü. Se no tü no hiko hi tü to pü le. Ne chi kho mütü, sürhi zuva no. Sürhi a u ku ke le zo, methi hi mekho pa mü da yo. Sina tütü seno methi khova no, derü u thi bizü mekho thi sü no se methi a tü ngo. Uko lü va pütü tü sü. Tüzü she do tü tsor ho ba tü bo relief, ta de relief kha sü to mo se. Ti ko mo ding sü lü chi no uko ta. Ino, so vimi no, chi vimi no, ta li zo government high school, chia mo da che chia to le ma no, sü ta ta ve me. Ino ti da sa do chi zo le, mo i sü ta hi ta situation hi bi ti pü le. Mha pü do thi sü ta no, sign thi zü ko mu zho ni. Le sü bi zü pü lü no ji thi ho mu Shillong lü thi zü che, uko krüta Venüh ye no ki. Mu puko pu no English se mo zü sü, mi no kür chi lü ta pu se mo. Pu no la pra tha vo mu te le, la pra ye so ni, no ko chi sü no, kür chi zü hi te pu tho ma shi le a che po je. Puko vo no phika sü zü no India mi constitution ta do, condition i sa ho mi India mi constitution zü a do. Then i uko krüta yo no shi ha zü, hihi very important. I shall die if I must. But I will not sign, for I shall rather die than doing anything that hamper Naga nationalism, that may bring shame to my people or divide my people. Venüh no, mi no sign, mi sürüko kum püngu sign thi ve, ele pu sign thi mo de. Sa dolin chi da pu no sa mo su ta se i sa do le. Ele, ino hihi Nagami nationalism hihi sign thi se, athema thenga popo, atra po athema tu moi i, athema kaza doli zo. I sisi no, i sakata o cheve gule. I sitin gazi no, uko krüta yo. Pu hihi thi ho, pu sign thi mo no, sisa pu tü a do te, ji kra pu kütü se no pu tü ho, pu za i no, ma ma le za te je zü zi no, ha pu thi kükri mo le, tho do le küse kükri zü zi no pu do kri ve mu, u krüta si zi zü, Pu sa, Chakhesang mi sign thi mo ho. National ke dolü Shillong Accord sign thi mo keta no Venüh. Hihi record ho, history ho na unego. Loko maza hi bo hi. History hi bo no history mo. Hati kükri mo le pu pa ma treti ve. Si zi zü hiko hi se ba de.